ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ, ᐅᓪᓗᒥ ᐅᖃᖅᑎᐅᓂᐊᖅᑐᖓ ᐊᐳᑎᐅᔪᖓ. ᐅᓪᓗᒥ ᐋᑐᕚᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᓪᓗᖃᖅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᕗᖓ ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᕋᑦᑕ ᓱᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᐅᓪᓗᒥ. ᐊᕗᖓ ᖃᐅᔨᒋᐊᑲᐃᓐᓇᓚᐅᖅᑕ. ᐊᑏ. ᑕᑯᐊᐱᒃᑭᑦ ᐅᑯᐊ ᐃᓄᔅᓯᐅᑎᐊᐱᑦ, ᑐᒃᑐᒥᓂᖅ ᐆᔪᖅᑕᖃᒻᒪᕆᑦᑐᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᖃᓗᒥᓂᖅ ᐆᔪᖅ, yum! ᐊᕗᖓ ᖃᐅᔨᒋᐊᓚᐅᕐᒥᑕ. ᐅᑯᐊ ᑎᑎᖅᑐᒐᖅᓯᒪᔪᐊᐱᑦ, ᐅᐃᒃ, ᑕᑯᒥᓇᑦᑎᐊᖅᑐᐃᑦ ᐅᑯᐊ. ᐃᓄᔅᓱᙳᐊᖅ, ᐊᖅᓴᓐᓂᙳᐊᒻᒪᕆᒃ, ᐅᐃᒃ. ᐊᒪᐅᑎ ᐱᐅᒋᔭᕋ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐊᑎᒌᑦᑕᐅᖅ ᐱᐅᒋᔭᕋ. ᐄ, ᖃᐱ. ᐅᑯᐊ ᑭᓱ, ᐅᑯᐊ ᑭᓱ? ᐅᑯᐊ ᒥᖅᓱᖃᑦᑕ, ᐅᑯᐊ ᑭᒻᒥᐊᖅ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ, ᐅᑯᐊ ᓂᕈᒥᐊᕋᒪ, ᐅᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑭᒻᒥᐊᖅ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ, ᐅᑯᐊ ᒪᐅᖓᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓂᒥᒃ. ᐅᐊᐃᒃ. ᐅᑯᐊᓕ ᐅᓇ ᐊᒻᒪ ᐅᓇ, ᐅᑯᐊᓗ ᐆᒪᑉᐱᖏ. ᐅᑯᐊ ᐱᐅᔪᕕᔾᔪᐊᕌᓗᐃᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐊᐳᑎᖓᐃ. ᐄ, ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᓘᔪᑎᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᖃᐃᔪᖃᖅᑐᕕᖓ ᐱᐅᓇ ᐊᐳᑎ ᑕᑯᓕᕈᒃ. Hi. Boys, line up, go here. Ready? Set, go. Arthur, you gotta crawl. ᐅᐃᒃ, ᐅᓇ ᓇᓄᕋᔮᐱᒃ. ᒪᕐᕉᓐᓂᒃ ᑐᐱᖅᑕᓕᒻᒪᕆᒃ ᐅᕙᓂ. ᐃᓗᐊᓂ ᖁᓪᓕᕐᒥᒃ ᐃᑯᒻᒪᔅᓴᐃᔪᒥᒃ ᑕᑯᓐᓇᕆᐊᑲᐃᓐᓇᓚᐅᖅᑕ. ᐅᐃᒃ, ᐸᓚᐅᒑᓕᐅᖅᑐᒻᒪᕆᐊᐱᒃ. ᒪᒪᖅᓱᓐᓂᓗᐊᓕᖅᑐᖅ. ᑖᓐᓇ ᑭᓱᒻᒪᑦ? ᐅᐃ. ᑕᕝᕙ ᐱᖓᓱᐊᖅᑎᖃᑦᑕᕆᐊᖃᖅᑭᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᕝᕗᖓ ᐃᓗᐊᓅᕋᓱᒋᐊᓕᒃ. ᐅᐃ. ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᓘᕕᑦ. ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᓕᕋᒪ ᐊᔪᓕᖅᐳᖓ. ᐊᑕᐅᓯᖅ. ᒪᕐᕉᒃ. ᐱᖓᓱᑦ. ᐱᖓᓱᑦ. ᓯᑕᒪᑦ. ᓯᑕᒪᑦ. ᑕᓪᓕᒪᑦ. ᑕᓪᓕᒪᑦ. ᐊᕐᕕᓂᓕᒃ. ᐅᐃ. ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐊᕐᕕᓂᓕᒃ. ᐊᐃ. ᐅᐃ, ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᓘᔪᑎᑦ. ᐅᐃᒃ, ᐅᑯᐊ ᑲᒥᐊᐱᒃ. ᐅᓪᓗᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᓐᓄᕌᖏᓐᓂᒃ ᐊᓐᓄᕌᖅᓯᒪᑦᑎᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᑯᖃᑦᑕᖅᑐᖓ. ᐃᓄᔅᓯᐅᑎᓂᓪᓗ ᓂᕆᓪᓗᑕ, ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᖅᑐᑕ, ᑲᑕᔾᔭᖅᑐᖃᖅᑐᓂᓗ ᐊᕙᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᙱᖃᑦᑕᖅᑐᖃᕐᓂᐊᕆᓪᓗᓂ. ᓯᓚᑦᑎᐊᕚᐱᒻᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᖅᑎᑕᐃᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᐋᑐᕚᒥ. ᐊᕗᖓ ᖃᐅᔨᒋᐊᑲᐃᓐᓇᓚᐅᕐᒥᑕ. Hi. ᐊᐳᑎᐅᔪᖓ. ᑭᓇᐅᕕᑦ? Hi, Aputi, atiga Maria Brazeau. Hi, Maria. ᐊᓐᓄᕌᕌᐱᑎᑦ ᐱᐅᒋᔭᒃᑲ. ᐅᑯᐊ ᓴᓇᓯᒪᔭᑎᑦ? Auka, panima akuliusimavânga. Amma ukua Katangutiatsuma paningata sanasimajangit uvannut. ᐅᐊᐃ. ᐅᓪᓗᒥᓕ ᖃᓄᐃᒋᕕᐅᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᓪᓗᖃᖅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐋᑐᕚᒥ? Piutsasuaguva, unuttusuaguttut mâni this year, last year-minit. ᐃᓄᒋᐊᑦᑐᐊᐱᒃ. ᓇᒥᒥᐅᑕᐅᕕᑦ? Nain, Labrador. ᐅᐊᐃ. ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᕆᖓᐃ ᐅᓪᓗᒥ. Â, iffilu ai. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᐱᓱᖅ. Hi. Hi. ᑭᓇᐅᕕᑦ? ᓱᕕ. ᖃᓄᐃᑉᐱᑦ? ᖃᓄᐃᙱ. ᖃᑦᑎᐅᒐᕕᑦ? ᐄ. ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᑉᐱᑦ? ᐄ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᖃᐃᖅᑲᐅᒐᕕᑦ ᐅᕗᖓ. ᑐ. ᑐᒥᑦ. ᑐ. ᑐᒥᑦ. ᑐᒥᑦ. ᑐᒃᑐᒧᑦ ᑐᒥᑦ. ᑐ. ᑐᒃᑐᒧᑦ ᑐᒥᑦ. Hi. Hey. ᑭᓇᐅᕕᑦ? Jonathan. ᖃᑦᑎᐅᕕᑦ? 11. ᖁᕕᐊᓱᑉᐱᑦ ᐅᓪᓗᒥ? ᐄ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᖃᐃᖅᑲᐅᒐᕕᑦ. ᐄ. Hi. ᑭᓇᐅᕕᑦ? ᐅᓪᓗᒥ ᖁᕕᐊᓱᑉᐱᑦ? ᐃᕿᓪᓚᒋᑦ? Not too heavy. Got a bit of a hunchback, but, you know, we're trying. ᐅᐃ, ᑕᑯᓗᓯᐅᒃ ᐃᓄᒐᓵᐱᒃ. ᐅᓪᓗᒥ ᓯᓚᑦᑎᐊᕙᐅᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᓪᓗᖃᖅᑎᑕᐅᑦᑎᐊᖅᑐᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐅᑯᐊ. ᐅᓪᓗᒥ ᖁᕕᐊᓇᑦᑎᐊᖅᑲᐅᔪᖅ ᐋᑐᕚᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᓪᓗᖃᖅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᓯᓚᑦᑎᐊᕚᐱᐅᓪᓗᓂ, ᑲᑕᔾᔭᖅᑐᖃᖅᑐᓂ, ᐃᓄᔅᓯᐅᑎᓂᒃ ᓂᕆᑎᓪᓗᑕ. ᐅᓪᓗᒥ ᖁᕕᐊᓇᑦᑎᐊᖅᑲᐅᔪᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᑯᓐᓇᕈᓐᓇᖅᑲᐅᒐᔅᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓂᒃ. Bye. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᒐᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.